Masekete, masekete. Ĩla Yesũ wakũlisye ũla mũtheu kũkĩla mũndũ mũka ũnekya ĩvia, ala metawa onthe amanyĩw'a ma Yesũ ve mũndũ wekya, ĩndĩ we nĩwe wekisye ĩvia. Ĩkala wĩsĩ atĩĩ, Yesũ anaũngamie na Katungwa, Katungwa, Ngai nakũathime, you are the strongest woman of the year. Yesũ aũngama na Katungwa, na Katungwa nĩwe nyako, Katungwa nĩwe nyako wa Ũkamba, vaiĩ mũndũ mũka ũngĩ. Nĩwe ũimũtethasya na mambo bado. Twĩtũma Katungwa abroad akeke maũndũ maingĩ. Ĩndĩ masekete, ũtanamba ũkw'a, ndisĩ ũkakw'e ndĩĩ, nũkaumya ũkũsĩ, wĩtye Katungwa wekeo, na ũkwĩtye Ngai wekeo, nũndũ wa ujinga ũsu wekĩie. Na ngũmina ikwasya atĩ masekete, wookie ũvũthĩte, ũkwasya Katungwa nũkomisw'e, nĩndĩ nyũkwa ũtakomasw'a, nyũkwe nũkomasw'a, kana inyaku ndekĩti masekete, na inyaku asũmbawa nũũ? Ũlĩ otwosea video sya ũla ũsũmbaa inyaku nũũ? Na ti mũtwae. Inyaku nũsũmbawa? Kana ndwosyaie na mũthiti? You are the most stupid person of the year. Mũthiti of the year. Mũthiti of the year is masekete. Mũthiti of the year. God help Katungwa. Katungwa, we love you. We love you 100%. Kwa aka onthe ma Kamba ala mwendaa mũtandaonĩ, nthoni mũno, nthoni mũno kwona mũndũ mũka wĩ kĩti ootheka mũndũ mũka ũngĩ wĩ kĩti. Syĩndũ isu syekawa ũu tene tene, myaka 200 mĩthelu, na syĩndũ isu sya kũthekaa kĩti sya twana tũnini. Ĩndĩ nthoni mũno kwa aka onthe ma Kenya, iveti syonthe sya Kenya sya Kamba, shame on you, kwona aka menyu mootheka kĩti kya mũndũ mũka ũngĩ. Ka nĩmũkũlye aka ma Kamba onthe, ũla wĩ kĩti kĩseo nũũ? Kĩti nĩ vĩrangĩlĩ, ũla wĩ kĩti kĩseo nũũ? Iti syenyu, ũla wĩ kĩti kĩseo kĩla kya mũsũngũ nũũ? Ethĩwa ve kĩti kya ĩlothekwa in this world, ĩ kĩti kya mũndũ mwiũ. Ethĩwa ve kĩti kĩlothekwa nĩ kĩti kya mũndũ mwiũ, vaiĩ mũndũ mwiũ wĩ kĩti kĩseo. Iti syenyu syĩthĩawa na ngevu mbũmũ, ngevu mbũmũ, ũlikya mbinũ mbi, ona ngevu imwe syĩthĩawa sitinangaa mbinũ ikambĩĩa kuua. Ũla wĩ kĩti kĩseo nũndavye, no kĩlĩ kw'oko. Mũndũ mũka ũla wĩ kĩti kĩseo nũũ wa mũndũ mwiũ kũtheka ũngĩ? Nĩngũmũkũlya ĩngĩ, mũndũ mũka mũla mwiũ wĩ kĩti kĩseo kũkĩla kya mũndũ mũka ũngĩ nũũ? Nĩwalikana ngũlũvu ĩsu. Ve ing'ei nene mũno, ing'ei sya mũtandao syĩthĩawa na ũla mũndũ mũka wĩtawa Miss Emirates. Kĩng'ei kĩnene, kĩng'ei kĩnene, ĩlaele nene, asu mosaa mbesa sya ũvũngũ. Pakũka vokwata, Emma osaa mbesa sya ũvũngũ. Kambioni osaa mbesa sya ũvũngũ, na yu makwatana Miss Enox. Mũikatate kuma mbesa sya mũndũ mũtene. Mũikatate. Ũsu nĩ ũng'ei mũthei ũendee kwa mũtandao. Avoid those mamelets thieves. Ona mũikamasũmbe, ona mamũnenge kĩti mana, mũikakĩsũmbe. Kĩti na mbinũ na mĩthiti na nondo na kyaũ nĩ ũathimo wa Ngai. Ngai nĩwatũnengie iti na atũnenge nondo na atũnenge mbinũ. Ndwaĩle kwona mbinũ ũtheka. Syĩndũ isu sya tene na syĩthĩkawa nĩ syana, iti na mbinũ ithekawa nĩ syana. Ĩndĩ mwasisya kwa mũtandao, mwona maveti manene angĩ makwĩtwa akambiũnĩ, ĩveti ya myaka 35 yũtheka kĩti kya mũndũ mũka ũngĩ, ĩngĩ ĩkwĩtwa Emma mamĩthiti. Ethĩa nũũtheka kĩti kya mwĩĩtu yang'a nakyo kya inyaku kĩilye ata? Kambiũnĩ ũngama ũtwonye kĩti kya inyaku ũndũ kĩilye, ũtwonye kĩti kya aunty waku na sister syaku. Shame on you. Amũkai mũmanye kana kĩti na mbinũ nĩ ũathimo wa Ngai na kwoneka kũno mbaya. Mbaya ngani? Ndwasyiwe na kĩti kĩno kĩĩ. Ĩmũthiti ndwasyiwe na mbinũ ya uĩ. Aũkona mbinũ tiĩ ũtheka. Na akeu, nde mbinũ, ona akeu kana kavinũ ka ũkanyivie kanu, akindĩwa, inyaku akindĩwa na veti ma nzĩa. Ekai kũtheka iti na mbinũ, you are grown up people. Iti na mbinũ sithekawa nĩ syana, na kwoneka mbinũ, na kwoneka kĩti kwa mũtandao ti ũndũ. Ĩkalai ta Americans, ĩkalai ta asũngũ, kwona na ve kĩndũ kwenda, aka gospel dancers na singers. Tetheesye aũme to form our own nyako. Na Ngai atũtethya, nĩngũneena na Kenya nĩ sila syĩ kũu abroad. Nyako ambĩe na budget ya 1 million shillings available. Aka ĩngĩ nĩngũmũtavya form, komanai mũnyuve nyako wa tũtetheesya, tweke kũtetheesya nĩ nyako umĩte tribes ingĩ. Nyako ũla ũkũtũtetheesya eona kĩti ta kĩla mwĩ nakyo, eona mũthiti ta ũla mwĩ naw'o, kana ti ũw'o? Kana ĩndĩ nyako wĩ na kĩti kya thaavu na inyw'ĩ kĩti kya ndaka? Kana ĩndĩ nyako wĩ na ũmũthũ wa thaavu na inyw'ĩ ũmũthũ wa ndaka? Twenda mũkomane aka mũnyuve nyako waitũ. Nĩ kana twambĩĩe wĩthi haya tũtethanie. Nĩ nzoni mũno kwona nyako akuma kũndũ kũngĩ oke atũtetheesye. And we want this to come from gospel dancers and gospel singers, nũndũ nĩnyw'ĩ light. Na Ngai namwathime gospel singers, gospel dancers. Muto loves you. Muto loves you, guys. We love you. Muto loves you. Happy New Year. Happy 2024. Ndeke ya Mũthanga, ũyũ Mũtoni mwa. Nĩndĩkwendete ata ĩndĩ? We nũkwĩw'a maũndũ ala ũkwambanga kwa mũtandao? Yaani nũkwelewa kĩla ũneenea we? Wĩkathĩa mbinu ya Sweet Peter na ũndũ ũkũtwiti nesa ta wĩ mũka. We nũkwĩw'a ũndũ ũkwambanga? Nũkwona maũndũ ala ũkwĩka? Yaani ũnjinga ũsu nyie nawonie na Kasolo. Na nũvindisila Kasolo, saa syonthe wokĩlaa avindisye kĩtĩ kya mũkwenze, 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 mũkwenze. Yaani atindaa akwota na mũkwenze ũndũ wa mũsũmbanga. Yu nakuilikĩte ũvwa na Ndeke ya Mũthanga. Ko aini mwĩna ndũũ kĩndĩ? Ũkw'a mwini wa Ngai. Ũkw'a Ngai ti ũvũya ngũĩ maũndũ ala ũkwamba Ngai, asu yo na ti ma Ngai, ndisi mao, ti kwasi ma Satani, nũndũ nye Satani ndimwĩsĩ. Ĩndĩ wĩw'a ta ũkwambanga ata we? Wĩw'a kũto kwambanga ata, ala kwĩthukĩsya ũndũ ũkwambanga, na ũkwĩkũlya, wĩka wĩna mũtwe mũthũku kana nĩ mũyo wa mbinu ya Sweet Peter ũkũsũmba mũthiti, o ta ũla ũndũ Kasolo wambanga the same thing, nũndũ wa kĩtĩ kya mũkwenzi wa mũsũmba, nĩndĩ mwĩna ndũũ kĩndĩ. Ka ngũtavye mwĩ na Kasolo, iti syasũmbiwe na aũme twakilya. Itwasũmbie aka na twakilya. Na aka imasũmbiwe na aũme na makilya. Eke ũtina mũkua mbu. Nũndũ aĩ mĩthiti ya Sweet Peter na iti sya mũkwenze. Iti syasũmbiwe na mĩthiti yasũmbiwe na andũ makilya. Thank you. Kasolo ngũtavye piũ. Nũkwĩw'a? Kino kĩĩ nĩ ũsũmba mũthiti. Na ngũsũmba mũkau mũthiti. Na ngũsũmba andũ makau mũthiti. Kino kĩĩ. Umanwa na Stella Mengele. Stella Mengele ona twĩsene. Ĩndĩ inonete ũkuma kĩveti kyu. Ĩ mũthiti ĩ sino sya nyũkwe. Mu ũkitaa na aka. Ũkitaa na Mũtoni kino kĩĩ. Ngũsũmba mũthiti. Na ngũsũmba nyũkwe mũthiti. Na ngũi vala ũthikĩtwe nĩ kũsũmba mũthiti. Kino kĩĩ umanwa na Stella Mengele. Stella Mengele. Kaũ ũsu waku nye ngũwosa. Mumangaa aka nĩ kyaũ masatania, aũme ma Kenya, aũme ma Kenya mumaa aka masatania, mandũ ma makanisa monthe, kino kya nyũkwe Kasolo, Kasolo thi wasũmba nyũkwe, Kasolo thi wasũmba nyũkwe na ũsũmba mũkwenzi vala ũthikĩtwe, kino kĩĩ na mũkaunga mũsũmba mũthiti, nakwĩa atĩĩ, kiita Stella wa Mengele, ngũsũmbe mũthiti, na ũtavyu. Vandũ va kũkita na Stella wa Mengele, ũkita na Mũtoni. Kino kĩĩ, kĩveti kĩnonete ũtuma kĩkilĩtye. Na ndũkole ka kĩveti kĩ mũme, na tinde ũkasya kĩki na kĩki. Ĩ mũthiti ĩko kwenda ũsũmba, twa kwenda mũsũmba mũthiti. Tokuga wo ndeke ũsũmba mũthiti nĩ Sweet Peter. Ethĩa nũkwenda ũsũmba mũthiti. Umya suruali ngũsũmba mũthiti kino kĩĩ. Ĩ mũthiti ĩ, wasũmbie mũthiti. Ĩ, Samoei thi wasũmba mũthiti na ndekũma ũsũmba mũthiti. Thi wasũmba mũthiti. Kasolo, kino kya nyũkwe, ĩ mũthiti ĩ, ĩ mũthiti, Satani, kiita Stella Mengele, ngũsũmbe mũthiti. Nyie nenda ũneena na kĩveti kĩtawa Stella Mengele. Stella Mengele, wĩ mama o ta mama ũla ũnzyaĩte. Nyie, Ngai wakwa ingũsĩ ngũtavye nesa piũ. Walea kwathũkanga ve Ndeke wa Mũthanga, okwĩta mami, mami, ona ngewa sya nũkũsũmba sikaumĩla. Ĩkala wĩsĩ ũũ, ĩkala wĩsĩ kana aivu ĩla ũkekĩwa nĩ Ndeke wa Mũthanga, ũkosa ĩkanda wĩite. Stella Mengele. Umana na mũndũ ũsu piũ. Ethĩa ndwĩ kana, ekava wĩkale ũte kana. Ethĩa nũkwenda kana, this street nĩwose kana ũtonya ũtethya. Ĩ mũndũ ũyũ nĩ thũku mũno, ĩnasũmbiwe mũthiti, yasũmbwa mũthiti, yasũmbwa mũthiti, yasũmbwa mũthiti, na ĩkũsyoka vala wĩ. Nakwĩa Ndeke akasya nũkũsũmbaa mũthiti, ĩkala wĩsĩ ũũ, ngarandi. Aũme ma Kenya ma asanii onthe mumaa aka mamĩthitĩa. Ũkona mapasta makwasya aka mekie na mekie Satani mamĩthiti. Mapasta maũme ma Akamba mwĩ andũ mamĩthiti mũno. Ethĩa wenda kuma mũndũ, uma mũndũũme. Mapasta ma Kenya, ũũme wenyu, mwona mwĩthi kĩla vandũ ta Kasolo mũkumanga aka masatania, umai mũndũũme mwona ũndũ mũũsũmbwa mĩthiti na makanisa menyu movĩw'a. Kasolo wĩ mũndũ kino mũno, wĩ mũndũ mũthiti mũno, ĩ mũthiti ĩ, nĩ wia wĩ kĩama na kagũtavye, a kĩla mũndũ wonze nene Ndeke ya Mũthanga. Yes, Ndeke ya Mũthanga nũkũkengana. Ve vandũ manaathi, ĩndĩ eka kũtelema, ĩkwĩthĩa ve mũndũ ũkwĩsĩ. Kĩla mũndũ wonze nene Ndeke ya Mũthanga, ve mũndũ wĩsĩ Kasolo, na wĩ mũndũ ndia mũno, ethĩa wĩmanza ĩsyĩtwa, nũũsũmbwa mũthiti. Ethĩwa wĩmanza ĩsyĩtwa, nũũsũmbwa mũthiti. Nĩkĩ aini ma Kenya maũme mumangaa aka? Nĩkĩ atavany'a ma Kenya aũme mumangaa aka sino ii? No muma mũndũũme mamĩthĩtia sino. Nĩtawa Kĩmanzi wa Mũtoni, na nĩasya mwĩmwĩw'e audio ya mũndũ ũmwe ũkwasya aĩ mũthũkũmi wa Kenya government ũkwĩtawa Ekomi. Inaatĩanĩe na Kenya government na nethĩa paĩ mũndũ ũmwĩsĩ. Na nakũlya andũ, nĩkũlĩsya andũ mavika 5000, paĩ mũndũ ũmwĩsĩ. Ndisĩ ũsu nũũ. Ĩndĩ nyie ona my concern ĩla nene nĩ atĩĩ, mũndũ ũsu eneenaa ũu ta wĩna kĩndũ kĩtawa throat cancer. Na mũndũ ũsu ethĩa aneenaa ũu, mũtwae sivitalĩ asisw'e kana ena cancer, vai mũndũ ũneenaa ũu. Unless elikĩte imanĩ ya lũma, kana wĩthĩe nũkũsũmbũa mũthiti, wĩthĩe ve mbinũ ĩ mũthiti kwake. Ĩndĩ mũndũ, isu signs sya mũndũ wĩna cancer, kana signs sya mũndũ ũlikĩte imanĩ ya lũma, kana mũndũ ũmwĩte, kana mũndũ wĩkĩtwe mbinũ mũthiti, ndisĩ eka ata. Kwoou ũsu ũkwĩtwa Ekomi, wasya ũsu waku ti wa mũndũ, nĩ wa mũndũ desperado, kana mũndũ ũkũthĩna. Ĩndĩ kwasya wĩ wa Kenya government wĩtw'e ũekeo. That's not true. Kwoou, ĩnĩ forward audio syaku, ũsiswe nĩwe ũ, Ndeke ya Mũthanga na Sweet Peter. Tafadhali, paĩ mũndũ ndia, paĩ mũndũ ũtesĩ kana mwĩ in love. Hakuna ubaya. Mũkĩoana, twĩtei arũsinĩ, na twĩ o watu wetu nonĩ, ũla mũndũũme nũũ kana kokuvĩ, ũla ũkũsũmba ũngĩ mũthiti nũũ kana ũla mũthiti wake ũsũmbwa nũũ. Nĩtwĩsĩ kana mwĩ masyoka, hakuna ubaya. Let me tell you, kuwa mũsyoka nĩ ũathimo wa Ngai. You are blessed. Na and it takes a lot. Ndeke wa Mũthanga aekana na kĩveti kyake nĩ kana atw'ĩke kĩveti kya Sweet Peter. Nake Sweet Peter aekana na mũka nĩ kana atw'ĩke mũmaa Ndeke ya Mũthanga. Imo na atwani, tũnonie mũkwatanĩte moko. Mũndũũme akwate ũngĩ kw'oko. Mũndũũme akwate ũngĩ kw'oko. The only thing mũndũũme wendaa akwete ũngĩ kw'oko, ĩkwĩthĩa me in love, ĩmaũsũmbana. Vai ũndũ ũngĩ, wĩkwata mũndũũme kw'oko, ata mũndũũme akwataa mũndũ mũka kw'oko, ĩtũnonie mũkwatanĩte kw'oko, nũnewe gift. Yaani, Ndeke nũinewe gift. Nĩwe mũndũ mũka. It's okay kwĩthĩa mũndũ mũka. Mũthiti ũla ũsũmbũi waku. Mũthiti ũla ũsũmbũi waku Ndeke wa Mũthanga. Mũthiti ũla ũũsũmbwa nĩ waku. Naw'o mbinũ ĩla ĩkũsũmbwa mũthiti waku nĩ ya Sweet Peter, nĩ yake. O watu i watu no nĩ arosi nĩ yendĩ ĩtũke. Tũtavie arosi nĩ yendĩ aũme. Akamba maitũ, nĩtawa Kĩmanzi wa Mũtoni, na nĩthatĩte mũno. Ayo sisya. Nĩthatĩte mũno nũndũ mwanake ũkwĩtwa Sweet Peter nũmbenie kĩveti kĩtawa Ndeke ya Mũthanga. Ngũkoma na Ndeke ya Mũthanga, aĩ mavĩndĩ mathei, namũea, amesya kĩtimba, mũkona. Aĩlye mwiũ, nũkwona ũndũ watheie, ekala mweũ. Ndesi ũneena Kĩsũngũ, nũkwĩw'a ũndũ ũkumya video sya Kĩsũngũ. Namũea ekala nesa. Na twekala nesa. Na yu kĩveti kĩĩ kĩkwĩtwa Sweet Peter kyaũka kyũmbe na kĩveti kĩtawa Ndeke ya Mũthanga. Ingũmũkũlya Akamba ma mũsyĩ, Kĩtui na Masakũ na Makueni, tafadhali, taviai Sweet Peter endũngĩe kĩveti kyakwa. Ĩnyie ingũmanya ve mwĩao ũkwasya kĩveti kya ũlea no kyũle, lakini kĩĩ kyakwa kĩinandea. Kĩnanengiwe purando, kyanewe silingi 200,000, na kyakĩndwa na mbinũ nene kũkĩla yakwa. Lakini vai nũndũ. Ũndũ ngwenda nĩ kyaũ? Nĩtũngĩe kĩveti kyakwa. Taviai Sweet Peter kata atũngĩe Kĩmanzi wa Mũtoni kyaũ? Kĩveti kyake. Na alea ũkĩtũnga, mũndethesye tũmwĩke ata? Tũmũsũmbe va? Tũmũsũmbe va? Mwĩwete ndiũweta. Tũsũmbe Sweet.